Saayilamaariyaachonde negiisho goshuura yaadootin bullichende tuni bekki bombara saayilem noochi noorafa nihonden kafa. Saayilamaariyaachonde negiisho goshuura yaadootin bullichende tuni bekki bombara. Kafi gudooch danebeet katameena'ochi kinon no ciinnemona, wonne Kafi taateena'o goroocho tuneba, aroye hach boono koceeto, bare ge woraafeena'ocho tuneba, tuggeena'och dag tatittinonane. Ebaach tuniyaanon, etton daachitinona yookki kichooch hakkim shawee kotoon ciina, boono gafii beeto tunon kiina ariyechina'o koriiteteem. Ebo miinnona goofeet katameena'oche no, Saayilem dubbiye inde katame Yaaddooti ikkenim. Hin qanayoona Yaaddootin shafoona qayemmonone. Saylem noni hochina, saylem ni honde. Saylem tani hochina, saylem tani de. Dubbiye hanach, Saayilem geta ceekke bi waani, batti batti bi shigo, Saayi Qenyi tunon no yibbaatit katame beechina'o gettitonem. Katamittinonna bi koceeto, Balambaraasi Shaannooni bini. Balambaraasi Shaannooni bi, hinin batti batti boyechi begaata qeemon yechi qeelliyeeti. Waaqqiina, kafe waaqqi qeelliqqiina hini kotawun. Kotaaqqiina, katamen batti batti neechiiqqi እንዳውም dishe kexo arooba shiichiqqi gutta kexo ikka kexonne shiichiqqi aggexo dishe kexo. Dishe kexon naggiiqqiina hin katamen qoroqqoriqqi beeheeti. Beeqqiina, bo beetena, hin andini Saayileme beet shigo bulla aaf Saayi Qinyi gettene biito. Saayi Qinyi geto hin Saayilemi dubbi aaf, baalabaatonna ni kemonna yechataanen. Saayi Qinyi bi getteeto, Hayile Sillaasichi federaale isheeno bi beeta rooba. Hayile Sillaasi mecheeno iti gemana nichane hinicheena gibiro gabbare beeto ayna, desh Oromiyoochona xiishe qayyechataanen geton. Qeejje beeto ayna, Saayi Qinyi getti minina, Saayi Qinyi gete shiga beetena. Dejjaazmaach Xaasi getta beetino. Aro badde federaale daqqoocheena, boyichi bidirshi hini desh beeti Ilubaaboori zoonooch waaqqiina, aronna waaqqiina, Saayi Qinyi beeti shigonna waa bo getena, waaqqi shawon ciinniyone. Shawon bo ciine, shawe gatton ciinniyone. Shawe toommo beet eeyon ciinniyone. Shawe toommo beet maayon ciinniyone. Hin shawo allamonnani Saayi Qinyi bi gettato. Saayilemi gettahe. Iqqiina, hin shaweet eeyon bo beqqitoomonna, hin shaweet bagon, hin shaweet gatton, hin shaweet eeyon bo beqqitoomonna, mini shigo shiichiyon. 1942 tuno qaach, 1936 yobane be qoroqqoreto. Are gubbane bo waato. Katamon botoonne neechitino. Neechaayinone, neechitina'o Ato Baalamara Shaannooni bine, boonoshi sirooch waaqqiina, hinichi raggooch gendi kobbunnamonna yechi qeelliqqi, illa hin booto boono ciinina, gaa waaqqi beehe. Hin shaawo boono ciine gaawammonna, lamootonammonna, illa qajjiiqqiina, katamootun heete geton. 80 natooye damba tunet eenoni yechet Yaaddooti beechina'o. 2009 maare natooba dubbiyooch giit macce ihaatiyoona. Boono tijjit qaynooche indeena'o gommoona ceecheriteena'onem. Hanachoch. Saayilem dubbiye Yaaddoot katame hanacha 10 nato, 15 nato yaaf, beet moyo yaaw itto ari betena. Ta 50 naton hin shawuta kotato. ይቅርታ, 57 naton hin shawuta kotato. Tamaaroo ta geti gooroochee jammariqqaana, yaaw oogaashoo tunaaqqa ta beemooton hin shawoochan ta beeto getone. Daqqi daqqoona Saayilem Yaaddooti katame diccaane bi waata. Ikkinnoo, yaaw gabinnaaqqaana, asho gafiiqqi woddaaqqi gafii waammona gabinna beemmaton bi bekki beeto, daadda toguudi gaata, deshin waana Soor beddaa hettoo mi gaata, dambe waana wotteto waat, Haroo beddaa hettoo mi gaata, bulli daqqoona getona, aabike waanaano, aabi gimo waanaanoona, bee acho daakkitotu natooch gabinna beemmato. Katame gabinna mooche tiitona wotta, asho gafemmi xaa'o, xebbaa waammona, boocho daaddoona, boochi boocho daqqi daqqoona kuxena, asho beeyemmo niito qanniti mooyone beeto. Gommo daaddaa kellaa keena geton. Aafichooche gabinniqqina. Gommo daaddaa kellaa keena aaf asho mirco muccaachina beeti ashi waaneenane bi aaqime ramboon booto kemaaqqino, kexo kemaaqqino begafii beet. Andi gin lize higgoona, gurmaashootu naba, oogashootu naba, gafooch qallaaloona, booto dano bi hakkitin noone beeto. Gommo woddiiqqina daaddaa kella bi keyooche tiitona geton. Yaw ikka huneto to ciinni beeto mun wotta, gommi gabiche huneto, gommi gabiche shuuno halleene beeto, gommo gabinniine beeto geton. Andi maashino neexaaqqi, duubaaqqi neexaaqqi beeti maashino itto afochi beeto. Gommo shuune moomochi yo yogiyaan beetena, qannireesh gaawa bi gette moomochi shuune beeton. Wocaa beetina'one, noochi beeti yaabachina'o wocaa beetina'one, limaato beeton, shaddo beeton. Aashira natoye aafina saayin Yaaddootin itto ciini gaata itto shiyoona. Waa itti beqqato tunatooch itti arii beeti ittine, no arii beetino. Yaaddooti katame andi woddat shaddo beeton. Qaaweeti daqqoomona hammite immi mooyno gettemo laallate bulla aafichoye hanaachi gaawone geton. Indawum hanaachi nato bulla hanaachi andi gaawon. Andi gaawone geton. Ini ka keejja awudde natoye hach beeti shaddo gaawaton. Saayilemin hanaachi aashira nato aafino ciini gaata. Indawum andin ta neexaa beet booto, oogooga aachi ya'oommo yaa'atine no kimmaa beeto. Dengo bulla shunkichaano. Indawum deshi ki ittosh beewo qajiyatalli hineresh. Timirte koore kechi, xifate gedo beete, goye kechi koore kechi xifate gedo beete. Andi gubba la aashira nato aaf bee hoba asho bulla, arooche woomon gommoresh booch kashaabeene waabito. Gommo kashaabeene waabito. Wotta hino beshaaqqina, hino beeti dildiyo, dengo, ya'o yaatenene ta tayidi monta beqqatoochena. Hiniche beshaaqqina wottok ebin beshaaqqi hammiqqina ato maquraamach ichi fillamitooch. Indawum Xilawun dildiyo getena, katin gizooch no arii beeti dildiyo aro beetona geton, dengo. Min dengo ebina saqaye no beetena, hin aashira nato hach mangisto biqilli fo ciinniqqina, wotta noona, aaf no beeti killilooche, aaf no beeti woraafoochena, wotta hini mangisto deebiti gaawa daachonna, noona, no woraafonna ariiqqaana, yana ittinonna ariiqqaana, wottatonna, waa beeti ikkikka uumiye daachonna, hin gommo kechiiqqi getena, andi indawum halla shawo eenniiqqina ne aro bambambo aallato. Hin shawo dicciqqina naashi aro be mooyo aallato ine no beeto. And aro bee ya'o aallaaqqina andi hini indo beshaa bexaam bamben giishachin. Wottokke biichi ikka kaalberto baanke fit lafito shuuneto wanna biqel baaharun. Hiniche beshaaggi andokki indaan katamo getena andi ittosh beewo qaachote ikka maazooro gete shuuneti xaa'o. Aroba cooce getena asho gafaanon dengon. Ebin wotta mangisto miti uumiyonna wotta hini nooch katame daggo beeti gorgoronna kaacca beeti yaabachochi shuura arikkonna, macce degeyonna, batti batti gommon keexxaa beena, yechaano beetena, ebichi daggo bedde geton. Indawum ebi aaf no shuunaa bee hoboona, hini no ukkiro no yaabacho shuunaa bee hoboona, gommooch kexo giddiiti bulla aggata. Andin andira andi koorider limaato gete waa beeton, andi no aree yaafanno gabito. Ikka asho gommo beshaaqqi kexo biya gaatan damma azagajo giito bulla katinonne bi gi ambe hoba bulla haggi hanno. Dambaggaya, deshaggaya. Asho eefoch sha emmi gommonne. Asho baare deenoch sha emmi gommonne. Asho maconna makiino allaga sha emmi gommonne getena. Aaf beeti no ukkiro gaawichi beetino wottandarooche beshaaqqina. Indawum andin itto ciinniti gommotoonone. No katamo andi gabinone geton. Hinichi hammiqqi aaco kimmiqqina, woddiqqi gabinniton, hinichi hammiqqi tekniku ammi itto beqqito gabbayachalli, woddi gabinniton, hinichi hammiqqi agani getena, woddi gabinniton, hinichi hammi shoora aaco bidditon. Ebi wotta katameechi yaabe gaawittinonna. Ebichi wotta hini katame yaabachina'o, mini boono aaqime wottano, boono hakke wottano, gommo keexxiqqi boono bechaan xaa'o aallaallo. Gommo keexxatonne mulon. Andi no ani toomi gaata, yooyonna giibiti dengol no maggi beeto, boona kawotton keexxitino. Wottandarooche toomooche tiijiqqina, beshaaqqi and wotta, hin xaqqo and wochi wochi, wochi wochiqqinane, boonoshi geddiqqi gete, anno sha abeto. Indawum katame yaabacho maach shuune bee gomme, harooche tiyaaqqa deshin, wodiiti xuggo beddaa beetinne, hini Kafa waati gommenna yeshaaqqana, taate bajatun shuune beeto. Hini boono katame maaci shuunona ni geto. Yaaddooti katame dicoon gubb geechi beeto gommi iritoo tunon qoyiteemmechino ootone beeta dubbiye qeejo gettite. Noochi beeti irato ammone? Waa shaggiree shee gaamo wotti beqqemmo beete, beete no nageton. Daggoona beeti gommina'o no irateena'o. Gomma shuuneeteena, gomma shuuneeteena. Boongee waaree ni shagooch, Dakkee waaree ni shagooch, woddati iratoon no beqqaa beeto. Yooyoon beteley keyo hakkiyaanon wochinno, mace yeebbooch wochinno, baato namooch ashon bechii beeti innoone beeto geton. Beeti iratooche tiitona geto. Beeti iratooche tiitona ok beeti iratoone beeto. Hinich beeti mooyina'o shaddeena'o no aafo beqqi beeti mooyina'on. Shuuno wodda shuuneena'o shuunee beetina'on. Katame gabiche shuuno shuunee beetina'on. Aafa beeti tirfo haggati keexina'on. Tiijjo jammareqqi and harooche jammareto nageton. Gommo xebbiqqina gommon gaawiqqi bekki beeti mooyina'o aafa qaawiyaane mooyina'o tiyemmi shuuno shuunee beetone. Shaddo beetone. Shaddo beetone. Aaf ceecho nooch aalle qa bunna beeti macco noone getone. And illa katamoocho ikki kaallo aalla beetone. Katamoochona Addis Ababa bulla aalla beetone. Ebom hammi womoye beshateen and ceeche irato nooch aallo. Wonneecho mi mandarotto noono beeto geto. Boocho bulla tuna gaata yooyoona irato danahe yoolli wonneechomi hiniche Geesha maacoon amma hiniche Sigimo maacoon amma qano amma beeto motoono. Gaawa shaddo beeto negeetan. Shaddo aallo neqqi kaado hakkiyaanon. Gommi yameena'o andin Geesha Saayilem getina ikka abshawe geeno nooti yaaqqana. Ii haateto noone taato wottaronna isfaalte gommon koonjo yechattaane ite. Minin bi yeshena aatane no gaaccemmo. Beshaqqi wotta Agawo Saayilem getina hini Jimmi kaattonna waa beeti gommo beete. Ebosha aatabene no gaaccemmo, yeero yidimo beche gaaccamone qa no gabolli, no guttara gobbeeti irato aallaalon. Okke noochi limaato shaggeemmi guttara gobbee tephe gommi iratolli hinich ira gobbee shuuraaro echee no shunaato. Ukkuronna noon echee no shunaato. Kechi beeti no bajato abo bi kechito gaata. Abo bi gaacci beeto gaata. Hinin xaqqe shuunee beetin gommi shuunee beeto gaata mincon ta tagellichan ariyo. Ta qoccaati gibiron no ayi baro qocci beeton no ariyo, hini kechiton no ariyon, wochiiqqi no komito ne aree bira wombulla wochiiqqina, no shawee geeno kisho gedene, no shawee geeno ne takatattaleqqi. Xugge ukkiro ne takatattaleqqina, ishi bajaton gaacci gaaccaato. Ebitonatooch no ittoshi, hin badda no tepho tunaa beeti moon. Dambe nooch cotire woyim ikkikka dicon nooch kaatto imbote getolle, no anta gaboocheena irato aallone ibeeti shalligoona ne ta beshiyo qaawto. Saayilemi katamo Yaadoti katamon ciinnimona bi eenomona bi yagomona dicaane. Ta ta qoyitone, amooch bi dico qajjato ibeeti mon ciinnimona ikkino gommi iratone. Bi dicon gubbi geechito ikka katamo bi dicemmo kuxxi beshaa beeti yooyoona qaawono gaacoomi beeti gommo bee gaata. Ebiche tiimona ikkino in katamoochi gii beeti gommo Dakki Saayilem gii beeti ikka mixxa gommi amaaraachone beeto. Bara areyo aachi beddaane bi wottaato kuxxi beshaa beeti gommo aallo. Ebich in katame dicon yechito ikko gommoone. And illa no aaf gaawa mallona gaawa yaa'ona beeton. Anno maccon gibano kuchiyemmi mooyo aallo. Ikkino ini Jimmi nawa beeti, Sigimi nawa beeti asfaalte gommo, Agayooche tiijjiqqi Saayilem Matto beddaye kechemmi gommo diizayino ciitone. Aro gaawa daqqooche bi beeto. Ini waanano Dakke Saayilem bee gommo hona xurachi gommo bi shephemo moocho. Illeecho genja gommo and ini asfaalto no yeshiwemo mooch gidda beeti gaawa mallo beetone. Anno maccon gibano kuchiyemmi mo toone bi beeto. Ebi aaf mandara gooro mulle beshitone no macco. Ebich aron kuppiqqi ishin qoyo qaawihe. Ishin ekketi batti weyemon qoyo ketun yaam beetina. Yaadote senteriya beeti gommon maccee deegonane are gommon 9 kilometre gommon yesheppito. Ok are loocho ta Sigime dubbiyo aro taatona maccona degiqqi bi sheppiti gommo beete. An Saayileme tiijiqqi Jimma shago 178 kilometro baachi. Ikkino an Saayilem immona woddi wohone mandarone getona asho maxxaa beetinoona yiichino waati shalligee irato bitunatooch, woddiqqi illeech ariyaanina'o boona rimmo gaawone getoochan. Saayileme tiijiqqi Jimma shago 178 kiilo metirone. And gommi irato aallone. Jimme tii iniiche tiiqqi miiso no naggaado Jimma mamo jammaritone miison. Asho ini womo qaa beeti Addis Ababa woyim federaalooch woyim asho ina womo jammaritone. Ille no katame dicoocho ikka gaawa mallone beeti moone no beeti. Hiniche tiijjiqqi wotta Saayileme Matto shago 75 kiilo metiro. Aro and Oromiyo waanano shepha beetino beete. No maccon degi giresh Yaadote guraachi beddaay beeti gommo 9 kiilo metirone, aron shephiyooch no heracha beetino beete. Gommi no yeshemmo gaata hini Yaadoti katamo daggi katamone bitunetoo. Waa beeti ibbo, hini kashare shane Matto bi yamemmo, hini kashare shane Jimma bi yamemmo, baddi bi beshemmo gaaton. Ebich ikkino gommi aalle nabona bitunatooch, ebin no asho gibano kuxaanon, maccona shuunemmon kuppi ikkin gommo shuunone, taatona kottato wotta bi gooroona bi waa beeto bitunatooch, aron gibanona kuyo qaaye beeti mooyon, yesho qaawi. Yaaddooti bi shigoon bi daneto, wonne goorooch gine anaamina'o ginon yechi yaadde beeti katame bitunetooche tiimona, arooche yaaddo immon daamona, shigahane ibeetina'o, shawe geenena'one. Dubbee maccoo tuneba, Yaaddooti katamee maccoo, boono waan waa beet maccoon ibbibe gooraa beet mooyon ciinnitooch shuchiheete. Yaaddooti sharaati yaabeet katameen. Hin katameen uumiyooch waanjet hinnoona shuraaroo giibete. Katamee gabichee shuunoo shuunee beton. Booton daaddaa kellata, chiqi booche kichee shuunoo shuunee beton. Maccoona echee tena geton. Beeti limaatee inqisiqqaasoo, limaatee shuunoo gaawon. Maccoona katamee qannaayee qeejjee kooree kexonooch, woradee katamee limaatee hoonooch beeti iibaareyoo barbartinoo ooyotta, daggooch beeti barbartinoo aallo. Katamee raggooch yaw Tophiyee daqqoona kuttaa beeti koriideree limaatee shuunoon tokkiye shiqqina, gabni shuunoo shuunooch mashaamoo maccooni yaatee hoona, kottat mooyina'o beetete, ebin tokkiye shiqqinoo Yaaddoot katamee raggooch hoona shaayooch and tiibeda kexina ootna beeta, tuniyaani xaa'ooch gofeet gofeena'on tiijooch maccon tokki yaatee hoona tiima maanoo gibra ilo neech hoona, tiibeda bootee na'ooch qalamoon qabba iqqina, biiroonoo bi kexon shiichiye woyina, maach kechiqqina bi uxarat uxaroot naba, bi gofat gofoon bi tiijemooch mashaamee hoona shuunoo kottatoot none, ebin tokkiye shiqqina wotta Yaaddoot katamee raggooch meet shuuneena'o shuuneet na'o tonon. In Yaaddooti maaji gommee qechon, 2016che no qechito. Inno qechi be gaatona, maccoo gallamee shalligon bi deebitooch. In pilaanoo 2005 bane Yaaddooti katamee pilaanoo shuuneeto. Yaaddoo 2005 shuunee qina 2015 beddaye, 16 beddaye, qachee shuunoo shuunee yaano. Ebich amoo chane beet moono ciinna moona ikkino, katin niqqi maccontoo ki iyaatee qina beeti ratee tomoochi mashaamee qaona. Liizee awaajoona sheroo ketina, tunabe be shalligoona biya geto. Ebich maccontoo ki iyaatee qana amee kaasoo mulla qocaano nane hin gommoo no qechito. Giisha be gedi gaata hin katamee raggoochi no qechiti gommoo 40 kilometre dambon. 40 kilometre dambee gommee qechoo, andira gommee qechoo getoo kettoo tonon. Echi no be gaata Yaaddooti katamee guudoo beeti baalagaree xuggee no beeti no. Yunna gindi beetone, miso beetone, dalli beetone, dino beetone. Ebi xuggee no hon kichikina, eshoom kilometre gommoo qechi be gaata ikkino hin katamee ikkon gabichoochi. Aro beeti iraaton woddire no Yaaddooti maccon no gallatemmo, aafa beeti bunoo beddaye, aafa beeti abukaadoo beddaye, yudati uuxoo beddaye nane xuppa qibi kishoona biti ijjo. Eba mooche no katameen dichi boone be shalli boona. Ebi caree gommoo kechiti gommoo wotta, kichoo keeti katamee dichoo, uumiyoo kettoo tonone be shalligoona, innatoo wotta aroon qacon yaggo qaye beeti moon kottatonone, and indinda gommee aafi kechiti gommee na'ooch qacon kotti tonone. Qajoo geddiyoon kotti tonone innatooch, dichoo shuunee mixaa'ooch dichoo shuuni tonone, kalbertonone kottati no beete, beddoo tonone. Ebullee maccooch beddoo shuunoo shuuneete getoo tone, anno kottati ne na'o, mazagajee ikkon gamiyoo ikkon kuppi ikkana, emno kottati no beete. Ebin illeech wotta maccoo deggiqqina, ebi ech no kottati uumee shuunoon, ubbee mandarooch, ubbee gafooch ichoo gaawe. E maaji gommoo shuuneetoo illa taatoona kettuni ambeteno mazagajoo no maccoo degenan. Yi qecheetoo maccontoo ki mashaameeti nane bi shuuneetoo bin aroono ciichi gaata, gaawaatone be shalligoo beete, andi wotta in katamoon mashaamee immi kaatoona ikkino addabaabayi shuunoono kottatoo beete. Ikki ikka greenery woy mocara shuunoon ikka no bariitine na'o beetoote. Minooshin kuppi ikkana no hami gaata, and koolideree limaatoono kotone be shalligoona no yamaa beeti no beete. And gutta gaxigaxooch beeti xebbati mooyina'on cinni tachooch ebi aafoono kottati nena beete no. Koolideroo initiative kotti am beetina. Ebi aaf cikki, sharoon cikki barandooch qaxxaleeti mooyina'on, maccantoo ki mashaamee qano tiijiti gaamoyina'o beete no. Ando wotta ebi maccoo wotta besh beshaqqina shuuneeti kikka kontineree na'o, higgee woxee na'o, xeppeeti mooyina'o beete na'o, inda ketooch. Minooshiino nande oona, baddeti betoo mon, no waana noona maccontoo ki iyaa teresh, tiijire no katamechi, maccaachi kidi katamee betoo no momooch, yamare shuunee moonone beeti, moone no waana beto. Iberoone, wonni and gaawa, Yaaddooti bitokkotooche tiyaabeetan. Katameen uumiyoocho, qannaayee kexoo, Dubbiyee qeejjoona maccoo iibaarii tiiteete. Hin katamooch maccooch michuuna gaawoo bi tunemooch maccoon tokki iyaatee hoona, ciinnim kotoon tokki iyaatee hoona meet shuunoo shuunee beetoto no. No kottat shuuneena wotta biyaans adur hin katamooch wottinaba mashaam katamooch hoona meet shaa'on liizoono beshitoot na, shaa'ooch and fit la fitooch bekkaa beet shaa'o beete. 782 kaaree bootoo 1.4 miliyoonoona liizoono beshitena, and maateeriyaaloo daam photonaa beete getone. Katamoo gabinoone biyaans 748 hektaaroone getone. Yaaddoot katamoo ebin tokkiye shiqqina maccee gabittinoo beete. Guttinoo wotta uumiyee qaatoo beete. Ebin wotta maccoo wotta gabinoona uumiyee qaatachoo bi tunatooch qannaayee kexoona tokkiyoot naba katamee uumiyee kooree kexoona tokki mashaameyoona katamee raggoo shuunee beet uumiyeena'on degoona, giidoona, gijjoona degooch bi geddi beet rachoo oogat emirkimoona. katamee daggooch ebon fooqo no haggebe'aanone geton. And in investmento aafoono haggiyaan gimo qayina, ikko no qaatuwaaronne halla gaannacho no shawo giyaanonne hallaatane, fooqo no beqqemmo aro beere shalli no haggeeto aro beere shalli no kuppeeto no beetina beshatin aanooba yammariqqina abrendooba mangisto taato immiti koonjoomona boono immita sheenawo and biichi kexo haggiiqqino bekkiite geton wotta. Andin beshati hin guttoo maaraasha baattanateena daggooch ikka gaawa baala habtuwan deqqite, ibeete emiroono beete geton. Aaf tunataani kaattoona kechi beeti bunee giixoo tunaba, and sheeree kaattoona giiqqina macco kemmi gaacco yammarte. And kexo haggooch ikkoochee yammariqqi uucha darajo beddaayena fooqe haggo beddaayena yammi beete. Andaroocheti aqqano qelqel shuureerano beetu no andabichire no haggemmo yeere no ambeeti gommono okkichi gaata ashawo kaamon danahon noona no qelqellona baala habtoo ciinna aqqa kuphahun eqqaana emiroono beeto getone. Wotta wotta dubbiyee daqqoona ciinnimmona dubbiyo andin katamee daggooch bekkiti fooqo woddonon annasaasi imbeeto. Beshi beshaaqqi bajatona anaachi taccaaqqi gaaco bi moqajjiteena bara xaawono beyaane moonano beqqato getona anaachi ikkoochee tiiqqina awuddin fooqo beddaa'e haggiiqqina taatee shuunacho ebiyaafe gubbechati koteetommo beeton, gubbechati gaaco gaaccaa beeton, and bi gaaccemmo mooch hammi beeti shuuraarikko gaawune geton. Katamee dichooch gaaccemmo kechi gofon, kechi gofon tookki shiiqqina kechi uumiyo woddiiqqi ebiyaafi hunetaanon ebich taatee kexo getina, shaba kexo, dambo qabalee kexo geti biyaafi no katamee daggo beeto andene ittoo beeggi beeti fooqo guttumaara shirittooba tiijjiqqana liizona no beshiiti kexo and ikkin fooqee daqqo beddite. Aron bi qaawiibeeti kaatto moona biya moqajjite bulla and kottati no gaawoto. Ando teennatooch keejja kexina'on bi daqqana uuchemileeno waan beddimmi gijjona beshiitonon ebi qallalotonon aroochee danate gijjone eshi maaji gommono shuunito. Ebich yaachona ando beeti taatee kexina'o beete, minoshich iiqallena'och bara shaddee kexon shuuniyona woyina bara tirfa kexo bee gaata aro shaddiiqqina andona katamee dichon gabichi be amooch gaa beeto beetina'och ebich no beyacho ikkino taatee kexo kettuniyaan beetina qelloona shuunemmi mooyito mooch woddiiqqino tuggera no dubbee raqqoona shuuniyaano. Ikkino asho bi beemmi kexon gaawuchiqqina bi katamon maca jikko tuniyaqqina bi qelli beemmi yawoona battane kotaan beetonon. Ebich yiichona ikke hin akkababooch irati beeto and ashawon deebo maggone, ikka ikka baajee ashawo ballume akkababooch bi gecha beeto xaxaree deebo maggone, gommi irato beete. Ebin tookki beeti iratena'on annin gommi irato biicha gaata no ashona koce ire diddaarono tunaba, bi qellono tunaba gaawa beemmi kexon shuunaqqi bi kitaamiton mashaamiqqi amo gaawi beeti moone taa beeto. Baro yich baanko no dubbee raqqoona aallon, giixee baanko wodda taggona wodda qiiccona ne bi qecheeto. Bi qecheetin no gijachon no akkababooch no giixachona yich birawon shaanxona miya hammi beeto. And baankee gaaco dano bi dano kettotonon. Biillo wottan daashee, no giixee guttine ammaaraacone. Ando biillo wotta and baro woyim Awaasho gimooch beera chaabeeti no beete, baro daakki yaach geemmun. Batti batti kottiyono woddi no gatee koccito ebo shigi gaata aroochee danemmi gaacona no maccona no beeyachona tata gaacon bi dana beena katamee ikonona dichi bee bi amme mo beetunatooch no kitaamito gommi irato no cikki woddaabon yibbaate beeto motuniyaan beetina and hin waana beeti ammaaraacono gaacha gaata qabini daggi gabiyooch hamoochona mashaamiti xawo bi tunatooch katamo uumiyooch qaawiibeeti iiqqacha shoobee gaatoona liizono tunaba beeti qaawiibeeti sheero daggi beeti kaattono imoochona qannoone getone no katamon dichoocha gatan. Mashaamo tunaba, Yaaddoto tunaba, and bootee irato aallo. Xaa irato tuniyaan beetina shuunooch, bi shuunemmi gaawa yaa'on diqqi, gaawa projekton qaraziqqi woyim iiqqach giide gaannacho bee gaata, booton beshiiqqino imooch qannoono tunatooch, Yaaddoti katamon ciinniqqi gogona uumiyooch, ina kitaamiton arii beeto tunaba, ariyaano tunaba, hin kitaamitee beeyacho tunaba, hin kitaamiton arii beeti, baddi beeti, iiqqach asho tunaba, waaqqina gogona hin kitaamiton uumimmo gaawone beeti wochone taa beeto. Yaaddooti bi koto katamittinooch mashaamito tuno ebeshata, ooge daqqona ikonomi shuuraaro gii beeti Guudee katamina'oche ikkene. Ebichiye Guudoo tuneba waraafo, boono gaacheemmooch indittinoona tii beeti gommi iriton biisho yaachich gettiyeemmo toonone no yaabeeto. Saayila maariyachoonde, negiisho goshuura, yaadootin bullicheende, tuni bekki bombara, saayila noochi nooraafa, mihoonde nkafa. Saayila maariyachoonde, negiisho goshuura, yaadootin bullicheende, tuni bekki bombara.